Pamchi Abüdongba ko shibülung nü lirüti, akhudiba nührü atümung khyang chüring amüla chore ko hila. Atsa chore ninglanü, shemüsünü yare. Result declare müthsaide hila. Asingirüti, Sunday School Department la, asingirüti, authority ihsa CES nü nüpa khangde, authority khütoi diro. Tsuzarüti, ko de mütozah hila, taurüti, azarüti, atümung la, nührü atümung khyang, akhudiba, ko se, amüla se ko chüchore, ko result declare müthsaide, atümung khyang, chüring chonü künyangre ba, kim chonü kangchao. Hiba, khi atoda la, khütoi pa, azarüti khütoi nü nohlüm khyako, atümung khyang, khütang künyangre. Atoda khüdu thsachonü, atümungnü khütang thsa thsako, tanye, best of the best pro chinung thsachonü, nye khüdu, group khüdu khüdu chonü. Ase ko nung, ihsa lede nana thsanü, aya, ara tsaoba thsako khüli, ara tsaoba thsaso khüli, ihsa yo nana thsa khüdu nü, atada kong pire, tanye sila, criteria tsü pa lanü tingchonü, arühnü yunü khütang thsa thsanye sila, arüh saying lanü mark to work kang pire. Manye saying kang ni khütang thsa thsanye sila, arüh yo melody müliba. Manye sila, khi yunü khütang thsa thsa. Manye sila, arüh yo melody khütang ninye sila, arüh uniform mama jamba khüdu thsa. Hila khanü mark tsü drop thsa pire hütsünü. Asi tyanü do up down thsanü, arüh nye khüduba tsü, group khüduba tsü thsa. First münung kare hütsüeko nung, ihsa taurütinü sa, tsuzarüti te bapa khang ila, azarü tsuzarü mühle hütsüeko nung, nührü bapa khang te, nührü khütang thsa thsako nü, nührü mii first müko nü, ba, ta yonü, arüh khyang, atsüta, atsalanü, nengse jakhanang, arüh sa, arühnung la, sumüsa nung, alauba, Tsingrangba nengse nung la, arüh, nung lam khenung hütsüeko nung, ihsa turü mii zinü, ihsa palu tsuzarü sanctuary ti khyang sa, anengse janungba, akhudiba, tsülinü, mate sore. Hila yocho kyonü mütikehdenü arüh authority nü children department rütinü, judges ti khyang request khüdu thsaba la. According to arüh yo stage aichilanü, cha sa cha mangko khülangi arühnü request thsako, hütsüeko hütsü aichilanü du cha sa, cha cha niko. Arüh yo tingba criteria tsü arüh yo key melody hütsüla the part zero ma zero hütsülanü tingko. Yunü lanü tingko, arüh yo yangthsa yang saying kang lanü tingko, arüh jingki lanü tingko, hütsü du mah tanye arüh yo expression, arüh khüta mümüngtang khüta ti, express haro, hütsüri atümung lanü tingba khülangi, out of 90, kure lanü tingchoba lile, hütsüeko nung hila, atümungnü mark hinü yonung, hütsüeko nührü atümungnü, atsanü, ninü yasohnyari. First group nü out of 90 la 69, khrurepü taku nguko. Second group nü out of 90 la 79 ngucho, nyerepü taku. Third group nü out of 90 la nyerepü tangi 77 ngucho. Group 4 nü out of 90 la 72, nyerepü anyü ngucho. Group 5 nü out of 90 la 67 ngucho. Group münga tsü hütsü lile, ko khülangi la C5 2024, thüre anyüba Children Christmas Cake Carol Competition la champion tsü serial number 2, arühnü 79, arühnü champion thsanü hütsüeko nung, arüh hila mühle hütsüeko nung, ihsa müchangnü arüh khyang, kuse chonü khetang chore. Azarüti khütoinü nung lam kiko, Tsingrangba-nü la müwajang. Chünyang ihnü ihsa te bekhyah akhi kya kyonü, bekhyah akhi kya kyonü, Tsingrangba yu khüdu changdanung, ko hütsü ihnü, asi azengtacho Luke, anyü arüh thüre asang, ko thüre müyü, hila chakenü, ihnü Tsingrangba yu khüdu changdanung. Luke chapter 2, verses 13 and 14. Ihnü ihsa apüm nengla hita khire. Tutenü riwürü yola tsü ninglangrü khüdu zipü Tsingrangba nengsekhi thsanü yore. Amichahba ninglang lila Tsingrangba khyang ahechi thsa, ko limih chah sürüti abinü lungsüro arüh te aptachi thsa. Hiba azengtacho chah chakenü. Hiroh-i Christmas bekhyah khüdu rode. Christmas thsadi nengdang ihsa apümnü lümthingnü künyangnü liyade, nguchiyade. Ihsanü nguchinung khüdu nengdang remind thsarüro i chünyanginü, ihsa apüm lümki chilirüro ihsa. Hiroh-i Christmas bekhyah khüdula. Apa du sü mühechinung ko. Apa du sü müthichinung ko. Ta Tsingrangba du thichinung nü he ko yoba. Hütsü chah chünyang Children Christmas Cake Carol thsachonü. Hütsüri mikhürü chingkenü. Tu khüta nguchichonü, tu khüta thsachonü, tu nohlüm khyachonü, Tsingrangba tsü hechinung-o, lang adrong lile ta hütsüla ihnü lang khürü. Chünyang ke ihsa bide, tsuzarütinü Christmas carol thapche baba, ki thsanü tsiko, hiri chah sü chakenü, ihnü lümnung khürü, hütsüta changdanyere. Luk 2 arüh 13 ko 14 la, azengtachola, ihsanü hila khode thingrünangla, hiba 13 ko 14, Luk 2:13 ko 14 hikhunü, ihsa yang announcement khüdu jüchoba, ihsanü ngure. Limih yang, yutsirüti yang, announcement jüchoba, ihsanü ngure, ko hütsüba announcement tsü limih la, aptachi hirocho nengdang announcement atsa khüdu ihsanü ngure. Hiba azengtacho anyüla khode thingrünang hütsüla ihsanü riwürüti, angels ti, tangchichoba. Yusi atsa limih yang hiroba tsü sünü hirocho khanglang angels. Au Tsingrang, ninglangrü sapaidinü, ninglangrü riwürütinü, limih la liba yutsirüti yang yusi atsa hirochoba, ko hütsüba yusi tsü, aptachi yusi hirochoba. Ko hiri riwürütinü, riwürü hiri tsü, sürü khangla ninglang yocho kyo, ninglangrü sapai, ninglangrü riwürüti, ko Au Tsingrangnü hi, limih la, abinü sürüte lungsüro, sürüte künyangro, abi tsurü yang yusi atsa biko müthehba nyitsarüti tsü lile, ninglang riwürüti tsü. Ko hiba azengtachola thingde, hiri ninglang riwürütinü, hiri ninglang riwürütinü yusi atsa tsü hironü sopochoba, announce thsachoba, ihsanü ngure. Ko hila yoba tsü, hila riwürütinü, Tsingrangbarü nengsekhi thsanü, arühnü yoba tsü tu yocho, amichahba ninglang lila, Tsingrangba khyang du ahechi thsanung nengdang. Akhudiba announcement hütsüla jünü lile. Apa du sü mah ko, dangi amichahba ninglang lila, Tsingrangba khyang du, Tsingrangba khyang ahechi thsang. Ko hütsü adesü, limih chah sürü, te abinü lungsüro, arüh te aptachi thsang, hitanü yonü lile. Hütsüeko, chünye, ihsanü hiri azengtachoti thingde. Ko hiri announcement, limih yang hiri announcement baba ti rode. Ihsa nengdang, ihsa yutsirüti khyang, ihsa Tsingrangba chah yutsiba, Tsingrangba amüi tsurüti khyang, Tsingrangbanü nguchisohnyaba apüm tsünü. Hiba limih yang Tsingrangba ihsa khümchonung role, hütsü ihsa apümnü, hütsüba yusi müdhele. Hütsüeko, hiroh-i bekhyah khüdula, hiroh-i season khüdu rode, adesü la tsü ihsa apüm chünyang remind thsanyaba tsü, apa du sü mühechinung ko. Sü sü mühechinung ko, nyitsarü mah ko, korü mah ko. Khüdenang, khüdenang, khüdenang hütsüri la mühechinung ko, ta ihsa apüm yorütaba ninglang lila, ahechi, Tsingrang sü liro, abi du ihsanü hechinung. Hütsü ihsa apümnü hütsü lümkeh lasihking la yobanü yanung. Ko hiri khunü ihsa khyang remind thsare, Christmas bekhyah khüdu rode. Akünyangnung lang adrong lile, mungnyaba lang adrong lile, bekhyah benyaba mütüm adrong lile, ta hiri apüm bichaba ko khüde derü süba ko, tu amülung la sü, tu sü nguchinge, tu sü thsange, apüm tsü Tsingrangba khyang ahechi nengdang du thsanung, hütsü ihsanü lümkehnü yanung. Christmas carol. Khode Christmas dikehrü nangla, chataba müdikehde, gift chataba, müitaba, hiri müdikehde, akhudi lango khüdu akhudi kehre. Khode November kha adela, 28, 29, 30, hütaro nangla, alongpher nüla adela November ending lang rodela, tusüro Christmas khi khungnü müdhere. Christmas khode rorü nangla, Christmas season tsü rorü nangla, nyitsarü lasihking la, Christmas carol nü dikehre. Khi chabanü dikehre. Langla, kurümrüti adela, ihsa yo phone dila, papa dela, phone hi khütang ade chünyero ihsa roh-i mübichidela. Speaker amülala, tichi, kubide, Christmas khi cha dikehre. Christmas khi chaba yuva, hütsü khunü Christmas ihsanü khyüchonü rochoba, ihsa apümnü lümkehnü lile. Chünye ihsa palu chukala, palu room la, yapchi cha khüdinge ihsa chünye shomang ihsanü Christmas khi ngire. Christmas carol ko kheyoro hinü dikehre. Christmas khi, chataba, gift exchange rui, amai chataba, amai nguchi, apa tu sü müdikehde, akhudiba khinü dikehre, ko khinü ihsa khyang, oh, Christmas royale. Khi hiri thsade ihsa, hita tu künyangre, künyangnü tsü nohlüm khyacho ihsanü müdhele. Christmas carol nengdang, khode yorü nang tuo, Christmas carol li duo khala. Christmas carol is a religious song that celebrate the Christmas season. Christmas carol ko yoba hi Christmas khi ko, ko hinü Jisu Krista surochoba hi chinü hütsüta ihsa shang nü shang khi hiri thsanü rocho. Thsanü hita ihsanü rore. Abio origin atung linung ko le tange ihnü khüdu khichola hiri tsü papa de akhudi bekhyahla ancient pagans arühnü hiri hi Christmas nengdang nü ta mah tange khode winter season rorü nangla December to January la. Hiri ancient pagans hiri ngitsarütinü, hiri Christmas season khode rore nang athrochi akyang season khadu hilahi. Arana khi tsana, ten tsana, da lang papa tsana, winter hi kyacho na, winter hi khosore ko yore. Ta, hazada robo ihsa early Christian rütinü. Christian, early Christian rütinü hiri tradition hiri za adela ade Christmas carol, Christmas carol hiri khunü malinü chenge tashila ihsa yutsirütinü khode Christmas suro nang la Christmas hymn papa di tsana rore. Christmas khi, Christmas carol ba ya khi tsaraba ma. Haza ya symbol, symbol khi ma go hi. Tange hi every hymns, every khi tsana ihsa khyang Jisu Krista suro cho yuse ihsa yang chare. Adazanda inü khi anya hymn lanü tado. Atung lile da hi inü hymn anya tang chingere. Hymn khadu za ihsanü Joy to the World. Kenyang aba tungba rore. Khi hi, hiba khi hi Christmas de khi hi mathsaba mokhure ko ihsanü. Ko khi la malingde, ama, hiroi ama, ihsa ama bakula shibalongde, kenyang, limih yang Joy to the World hi matang chibas ihsanü mokhure, ko hiroi khunü ihsa khyang kenyang sore. Hiroi khunü ihsa khyang akenyang chare. Ko hiba Joy to the World ba yoba za hi English Christmas carol khadu lile. Ko hiba hi 1719 la English minister, ko abi hymn thrarü Isaac Watts konü abinü thrachoba lile. Ko, khode abinü khi hi thracho nang hiba hi, hita du thrachoba ma da nengsekhi, kureba khi Psalms number 98 la reinterpret thsanü thrachoba lile. Ko hiba Psalms hi, hiba khi Joy to the World ko yoba hi inü khara athracho khara la inü da khipanü lile. North America la la de la hiri 1387 hymnal papa papa la hiri hi publish thsa choro ko raba khi hiri hi. Ko hiri hi khode thingrü nang nyitsarünü thranyacho, tochecho khidi ma, ta azengtacho la Tsingrangbarü yu cha pesaba, hiri cha chakeba thrachoba khidi lile. Ko khi hiri, khi apümnü ihsa khyang Tsingrangbarü message chare. Khi thsacho hymn apümnü ihsa khyang Tsingrangbarü yo message chare. Adesü inü khi khadu dang chingere. Angels We Have Heard on High. Ninglang raketsa yuching. Gloria, ahichi, khi khi ihsanü thsaro, hi Christmas rode ihsanü lede thsare. Hiba khi hi sü Christmas carol khadu lile hi, hymn khadu. Ko hiba hi traditionally hi za French song eda yore, French song. Ko origin zala matsap anon, matsiza, tange khi thraba za 1862 la thracho, ko hiba khi hi thrade, Luke anya arake ko thare mangala pesaba thrachoba lile. Hiba, hiri, nengsekhi la ko, nengsekhi, Joy to the World, hiri thsalenge, Tsingrangbanü, changsa, Psalms 98 inü hiba passage hi apüm la de machang nanung tange hila hi khode thingrü nang la Psalms number 98 la ihsanü Tsingrangbanü Israelrü abiyo amütreba amüinü müichoba ko adesü yutsirüti de Tsingrangbarü khyang yuwa charonü khungnü anengse chang nü choba. Tsingrangbarü, Tsingrangba, amüsala yangthsa thsanung role ko, ko yochoba yusidi hiri lile. Hila Luke la, khode thingrü nang la Luke la, inü chingyang iyo text hütsülanü do throche lile. Hila Luke la, sanyarü ko river dinü yusi atsa, yusidi hirochoba yo ihsanü ngure. Hütsüeko inü chingyang ihsa de yongyaba tsü. Khode Christmas chirü nang la, Christmas, hiri khi hiri hi. Tsingrangbarü yu cha sürünü tochonang, sürünü trachonang. Hiri Tsingrangbarü yu la chakeba. Ihsa khyang Christmas yo message thsarübai ko. Sermon hi du mah ko. Tang every Christmas song, every Christmas hymn, nünü thsaba tsü, nünü hütsü tsü atsa nü, every line tsü nünü khingo. Nü khi thsade, ya khi thsa ko, yuva thsarü le, part thsarü wüko, hütsü nengdang ihnü chingyang müchodanung. The every line tsü nünü khingo nü te chodasoh. Tunüo, khütoi hymn, khütoi khi shikhi ihsanü thsaro, hi apüm tsü Christmas message. Hiri apüm tsü Christmas yo sermon e. Hütsüeko, chingyang ihnü ihsa te yongyeba tsü. Iyang, müzang mükinungba ko concerning thsacho yu khüdu yorünung nü. Christmas khi hi, tuturü la thsanungba. Family gathering shibülung chola Christmas khi atsa thsanga, ko amüwanung ngunga. Kamadeo sü, adesü ihsa, müling müling meditation, müling müling, khütanung ore i Christmas i, khütanung ko lümdhingde. Palu personal meditation la mii khi hi thsanga, ko khi tsünü ihsa khyang chodasohnungbai. Mahkhang lang chengi kyo Christmas la, ihsa apüm, ihsa la tsaying lilenung, ihsa jünirü shangrü khürü la müiku la yüpchole ko. Müiku lang sü kamadeo chance ngukhang la wüko khi line khüdu du sü, thsayonü, ko ihnü hi yode, lango khüdu lümchire. Kang anyüh asangkhu tsü ko, funeral khüdu la pümyade, Dimapur la funeral khüdu la pümyade. Au sako, langnürü sako, arüh tsuzarünü yuzi thsarübai, au müiku la thsangnangnü pümde, aunü khi shikhi hirung ko yoche ko yore. Ko khi shikhi lanü khi number hütsü khangtrung, ko khi tsü thsasohle, hütsüta abi tsü tachili, künyangli choba, atsuzarünü hütsüta yuzi funeral la thsade. Ila siking la, ihnü khode hiba sermon di külüpnü rorünang hütsü lümchehnü rorü. Ninglang yanglichi khi hiri thsanü khüdu Tsingrangba shirünungba yutsirüti eko chinge ihsa. Khi hiri thsanü ihsa akyangba ngunungba. Khi hiri thsanü ihsa kukhi la amülichi hironungba. Khi hiri thsanü ihsa akang la. Kurümrü khüta la mii-o, jünirü khüta la mii-o hinü achingketa hirosohnungba. Ihsa hiba khi hi thsacho khunü, ihsa kukhi la nübi akang la, Tsingrangba-nü chodasohnungba, khidi lile ko. Ko hütsüta ihsanü nohlüm khyünungbai. Ihsa turüti senior citizen, khürü la bedridden, ha? Vali roli müsachebo, kubo khi chungnung cha du pümle. Mama hachi shebo mütam khüdu la du pümle. Kamadeo hita Christmas kyode. Tsuyongnung atsau diba chaba tsüsü nohlüm atsa khüdu mah. Ta hymn book khüdu biba. Wüba khanglang nünü ihnü müdheba. Kuchungsa la. Khüde mii müucheko pümyaba. Alümchingrü thsanung kohle. Shangorü thsanung kohle. Azarü thsanung kohle. Khi khüdu lüphoba thsango. Hütsü abi nengdang Christmas sermon khüdu thsanung mahrang. Hütsü amüwanung khüdu thsanung mahdo. Hütsüta chinge. Tsingrangba-nü khyüngyaba apüm tsünü. I ninglang liba, au ninglang liba, Tsingrangba hechingnü ko yoba tsü, khi khunü, Tsingrangba rü yu khunü abi hechinung nengdang yorüba lile. Hütsüta abi hechisohnyürübai. Ko hiri khi thsanü Tsingrangba rü message thsanung ta sha. Ashibülung kula rode künyang thsako, yanglung la parü pede thsanung shale ko ta thsa. Sünü i ade wüko hi khi thsayanung ko ta thsa. Kang adrong khu tsiko i imüling lide. 25 December nyangya mütoba i müiku la khürü te Christmas mungcho nyümong di ihnü chengyang longmi lümcheh rore. Ila künyangnü parünü müi chapalongcho hamthsiti tsuya lenung, shu tsuya lenung. Ta ihnü müdhenü liba, arüh la müiku la dela ramo Christmas müiku la pümnungbai. Arüh te wüko i Christmas mungcho, ihnü thali la hütsüroh-i mümungchehrübai, ta ihnü khütang longminü lümre. Hütsü kyoba khi atsa hiri thsanü, ko khi hiri thsang. Christmas carol baba dela yangla, ti ati atinü, ihsa yang khüdu langnü tiki, khüdu achangchi, khi thsanü. Amünyi mii ashachonü, kang tsüta, Tsingrangba rü ninghechi, khütang yang tila, hütsüta nohlüm khyaba. Ihnü tsüta ngunü lile. Ko committee-o chenge mii hütsüta nohlüm khyole thsanung. Ko Tsingrangba-nü ihsa khyang nohlüm khyasohnyüba hütsü lile. Ihsa apüm concerning khüdu yonung. Chenge, ihsa limih la. Nünü yoku balcony lanü yaba thingcha chango. Nünü yanglung la tsü khova thingo. Christmas khi khüde thsaro. Mücha mungdongba. Atha mora ko yore ihsanü. Yongkha icho kudi la Christmas khi thsayare, ta müthike, ta hi ihsa apüm dangkhidangnangnung. Ihsanü kohchehnung. Yanglung la, tsitsarü, mütsitsarü nang mümüdheba khyari daba Christmas khi müpüm thsarü chileko. Yuchiya le nünü. Yuchinung adesü tsü. Saro hütsüri tsü. Saro hütsüri tsü. Singlong nü mama do ang ki thsaba tsü, nyitsarüti nü thsarüba ya tsü. Him koba ata tsü. Arüh tsü tsü yutsirü azarüti mah do. Aurü mah do, aptarü mah do, tsuzarüti mah do. Yanglong la, müchaba, kyaridaba, hamridaba, Christmas ningla, Christmas khi apüm thsa khangrü chiyale. Christmas ningla, amülung amülung, shibülungba, yungkha shing, müdongba khangba, Christmas khi lungmi thsayale. Ihsa apüm yo concerning nung nü hi nü. Ihsa apüm yo dangkhidangnang nung thsata choba yonung nü hi. Hütsüeko, hiri, Tsingrangba nü, ih hechingcho mah. Ih tiching ko yocho mah. Apa tichinung nengdang, ihsa ti azengtacho la yonü mühle. Hütsünü chingyang hila riwürüti nü limih te tu yusi jücho. Amichahba ninglang lila, Tsingrangba khyang ahechi thsang nü, ko nü yonü lile. Ihsa apüm yorütaba, khi thsaba tsünü Tsingrangba hechinung zo. Khi tsünü Tsingrangba yo Christmas sermon khüdu khürü khyang chanung zo. Hila yaba jücho du Christmas sermon mah zo. Kuchungsa laba chanung zo ihsa apüm nü. Hiri Christmas carol khunü. Hütsüeko, chakang kang nengdang la. Chinge khüdoi hiba kukham la zaro apüm nü liro. Yanglong la, mütsi zaba khi thsarü chiba sü, ihsa müthsanung, ihsa kulanü müthsanung, ihsa cha chinge liba müthsasohnung nengdang, ihsa dangkhidangnangnung. Ihsa nü shiki trainung. Lungmi lümnung ihsanü, tro lümnung hütsüri tsü. Ko hütsü tsü ihsa müthsanung. Ihsa la tsü la müzehnung. Ko ihsanü dangkhidangnang chanung. Ihsa apüm yorütanung. Christmas la nünü tu nguchinung ko ro, dangkhidangnang chanung ko le ko. Chaba nengdang du adrongbi ihsanü chodare. Exchange thsacho nengdang ihsanü khütangbi chodare. Alang alang rungnüm kyacho nengdang ihsa ap, ihsanü adrongbi chodare, nguko müdhele. Ta chakang ko chingyang ihnü ihsa yutsirü apüm te chichonyaba tsü, Christmas message. Tsingrangbarü khi dusü thsanü, khürüti dusü ihsanü Tsingrangbarü yo sermon hi chanung chakang. Müling kuchungsa la pümrü khyang thsanung. Tsangnang yüpchi la yarü khyang thsanung ko le, ihsa kula thsanung ko le, ihrü kula thsanung ko le. Kamadio iturü khyang thsanung ko le, itsuzarü khyang thsanung ko le, iturü khyang thsanung ko le. Chakang ihsa apüm, Tsingrangba neng hechi tichinü, Tsingrangba nü ihsa khyang nguchisohnyaba, lango khüdu ihsanü nguchinung. Ko hütsü, khi khüdu dusü thsanüm, Tsingrangbarü yo sermon khüdu, message khüdu, ihsanü khürüti dusü yonung. Changkanü rore, ko ihnü hütsüta yukheh khüdu akikya yonung ko ihnü tsüla yu changkanü ronung. Charles Dickens konü 1843 la abinü novel khüdu publish thsachoba la Christmas Carol ko yukheh khüdu ihnüsü izadenü khi rochobang, nührü adrongnü khiko, ko ihsanü khinung sü ko le adesü. Ih story apüm la müthapnung e, tang ihnü hila lango khüdu hita du ihnü changtanung. Hiba Christmas Carol ko khe yoro hila character nyitsarü khüdu aningnü Ebenezer Scrooge ko ihnü tsüta pronounce thsachire, Ebenezer Scrooge ko khüdu aning tangchinü lile. Hiba nyitsarü hi abi tsü khütang alirü, business khüdu run thsaba nyitsarü, ko abi tsü alirü kuthsi lile, ta abi akang la lango mütsiba nyitsarü thsacho. Abi kuthsi lilila la alirü thsange, abi lango la ailümrü thsacho, hütsü tula ailümrü thsacho, khangla abi akang la, akünyang, ko joy and happiness, hila la abi ailümrü, abinü hütsü müngu thingba. Ko abi yo partner khüdu licho, business partner, Jacob Marley ko anyünü business khüdu run thsayacho, ko anyü ting tsü nyitsarü kha akyoda, akyoda, ta hiba abi yo partner ba Jacob Marley tsü müto sohpehba khanglang, hiba business, Ebenezer Scrooge amülingnü business run thsanungba bikha tsü rocho, ko hiba nyitsarü hi, amüya chomang mükehba, khütang nyitsarü, khütang apa, khütang papa khüdu, hükehrünü, khütang abi tsü nyitsarü khütang amütsa khüdu, ko abinü Christmas hi khütang thranyicho. Christmas hi khütang thranyicho, abinü Christmas ko yoba yu hi tsü, abi nengdang la Christmas ko yoba hi tsü abinü fraud, arahkheh, ko ashanung e, ta yonü licho, hiba Ebenezer Scrooge nü. Ta bekhyah khüdu rocho, Christmas Eve, Christmas bekhyah rode, abi kula pümyacho, abi yo clerk khüdu licho, abi sü, abi yo chungsa khüdu la, kula licho. Langchi khüdi Christmas bekhyah la, michang thsanü khebam nung mi hükheba nyitsarü khüdu thsacho tsü, anyüting thsase, abi yo clerk ba tsüsü, mütam khüdu la, khona khüdu la, thsase, shiver thsanü, hütsüta, anyü kula pümnü yade. Hiba, Scrooge yo nephew khüdu, kulang abi kulang rocho, ko abi te uncle. Abi yo nephew e, uncle, ihrü Christmas yo party khüdu lile, Christmas yo künyang taba, künyang nü mungba khüdu lile, nü mi rung. Ko hütsüta abi yang ro invite thsacho, abinü hütsü mükyacho, turn down. Abi kulang thali, charity nengdang, Christmas bekhyah, ailümrü chungcharüti tronungba nengdang, charity nguchi nengdang. Nyanya abi kulang da chingki chingnang nü rocho, hütsüsü abinü mükyacho, ko hütsüta hiba Ebenezer Scrooge nü yore, hiri tsü humbug, hita ihnü pronounce thsanung humbug. Ko hiba yo words yo abinü yongyaba abi yo term ba tsü, khode thingrünang la fraud, fraud. Arahkheh, Christmas nengdangba arahkheh. Mahkhang la in other words, afürü ta yonung. Ashanung ki. Christmas bekhyah hita rüchiba tsü abinü mükyacho. Ko abinü Christmas tsü mi mükyacho abinü. Christmas tsü mi abi nengdang important mah. Ta abinü Christmas tsü mi hütsüta yonü liba nyitsarü khüdu thsacho. Hütsüba romang, hiba Ebenezer Scrooge tsü amüyangba, abi yo partner ba, asürü Jacob Marley yo ghost nü abi hoting choi ko yore, ko hütsüta abi hoting nü abi khyang warning khüdu jücho. Hila Ebenezer Scrooge te yoba tsü ghost asang nü nü hoting nung ko. Ghost asang nü nü hoting nung e ko hütsüta abi khyang warning chonü. Yujeba ahiba Ebenezer Scrooge tsü ghost asang nü hoting cho. Akhudiba ghost abi khyang hotingba tsü ihnü short langnü yonung. Past Christmas. Abi akang la khutsiba bekhyah la Christmas mungba. Abi azade, abi yo childhood school ti, abi azade, abi yo shangrüti, azade abi mungnü khüroba, hütsü ngusohcho e ko yore. Hütsüri ngunü khürode, hiba nyitsarü nü shikishonü regret thsacho e ko yore, regret. Nü shikisho regret thsacho. Hütsü khunü roba, anyüba ghost thali roba tsünü, abi khyang abi yo present, abi ade mungyaba, hila hi nüwücho e ko yore, ko hiba la nüwüde. Lange khüdi Christmas mungba bekhyah khüdu la. Abi clerk, abi yo clerk ba, hütsüri ha, abi tsü abinü atsatsa la. Kakurü hükhirü Christmas abi nengdang atungde müthsachonü. Abi yo la nguchirüti, abi yo workers tsü chuti mi müchonü. Mükünyangsohnü. Christmas nengla tu leave mülinü. Christmas nengla arüh khyang amüi achomang tu mülinü. Hütsüta changchi sohchoba. Ko hiba abi yo clerk, abi yo la sü nguchiyaro, ghost nü abi nüwüde. The second ghost nü abi khyang present Christmas la nüwüde. Abi yo clerk barü kukhi tsü, kukhi ikyo. Arüh tsuha, tsang hirü chungyaba, hütsüla arüh yangtsunungba, abi khyang ngusohcho. Künyangnü yangtsunungba. Tangi, arüh rungnümba, tsuyongba, di apüm tingde, tangshida mada, ikyo, ikyo. Hütsüta rungnümnü, arüh mungchoba, ngusohcho. Hütsüde, hütsüba clerk ba tsutre, aching mütsaba cripple khüdu, aningnü Tim ko licho. Hütsüba azaba, abi yo clerk ba tsutre, azaba yo, kangli atsa, saying atsa zo ngunü. Hütsüba Ebenezer Scrooge lasihking tabacho. Thali abi khyang mütam khürü ngusohrü ko hütsüde. Abi yo nephew sünü abi te Christmas mung rung ko yocho, arüh yangwüde, arüh khütang künyangnü. Alongyap nungki Christmas mung yacho ngusohcho. Hütsüko thali, hütsü thali mütam khüdu abi khyang ngusohde. Tsunung yongnung müliba ailümrü chungcha se. Bürnü pehba, tsunya se, yungya se, chungchanü nyanya ngusohcho. Azarü anya ngusohcho. Hiri ngusohba, hiri ngusohnü tside. Hiba Ebenezer Scrooge nü, süba spirit te yocho. Yanglilüm hiba mütam lanü ite notsi. Christmas hi tham ih hiba mütam la yasong ko abinü kihchicho. Hütsüde, bekhyah müli tsinü, asanguba ghost nü ro abi hotingde. Hütsüde, abi khyang mütam khüdu ngusohrü. Ko hütsüba, abi hütsüba mütam la tsü, nyitsarüti businessman, business atiti thsarüti arüh khütang chota yacho. Nyi khüdu reason ni süko, ko hütsüba süpa kuthsi nengdang, abi liba nengdang, abi thsacho müthsacho khütang chota yacho arüh tsü. Ko hiba Ebenezer Scrooge nü arüh thapta yaba nyi thsarü tsü sü nengdang chota nyirnang khütang müdhecho. Ko hütsüde abinü kihchinü. Kang khürü tsü arüh angunung lichoba. Arüh angunung lichode chingnü hütsüta khütang pupu ngusohcho ko abinü hiba hi hila so, ikhami müdhesoh. Ade sükonü alirü kuthsi lithsi nengdang, mahkhang abi thsa müthsa nengdang thapyaba nyi thsarü hi so, ikhyang ngusohng ko yode. Hütsüba spirit ghost nü abi khyang cemetery khüdu ngusohrü, ko hütsüba cemetery amünyi wü thingde. Hütsü ja trahkeh liba, asürü neng trahkeh liba tsü apu Ebenezer Scrooge neng trahkehnü licho. Hütsüba, hütsüba sin tsü tham abi adelü Jisu-nü surode. Hiba Ebenezer Scrooge, Christmas bekhyah khüdula, abi Jisu Khrista shirüchoba. Abinü lede nengdang, müchangkaba, salvation khyüchochoba, yukheh due, yukheh hikunü ihsanü ngu, hiba yukheh la ihsanü nyichoba ko nguba tsü, hiba Ebenezer Scrooge sünü Christmas khütang mükhichi, mükhi müngu licho, abi Jisu Khrista lede nengdang, abinü salvation khyüchochoba. Jisu shirüchoba, ko abinü münguchiba nguchide aba münguchichoba nengdang, ihsanü ngure. Christmas adrong mungro ko he ihsa. Mung yale, ko mung wünung bai ko. Christmas khüta mung rocho, khüta mung yaro ko khüta mung wünung. Ihsa apümnü, Christmas shutsa la, kya khe künyangba müthsanung chakangsa. Tangi yocho kyo. Christmas bekhyah la, nünü amüi nguchi nguchiba la tsü, nünü choba la tsü, yoba la tsü, thapba la tsü, wümungba la tsü, yorüda, bekhyah beba la tsü, apüm la tsü, Tsingrangba hechiba nohlüm du, ihsa apümnü khyünung nü he, konü. Ihsa apüm yorüdaba, ninglang lila liba, Tsingrangba neng du hechinung nü he. Abi neng hechinung la, ihsa müshanung, müringnung, mütanung, tangi, ihsanü. Hiri Tsingrangba yusi atsadi, kuram kushi, müyuchinü liba, rum chungsa la, müi kula thsanung kole, yanglung la thsanung kole, müshaba, müringba, khi thsanü, ko Tsingrangba rü neng hechi thichinü, hiba yusi atsa ihsa apümnü chomüchinung nü he, konü, hiba yukhunü ihsa apüm te chichore, Tsingrangba yu yuchirü apüm, Tsingrangba la müwachang. Amen.